Meic guayna ta Ravguangc zanc khou kaluai tina thunc riu e. Aniu khang pumgay rui rih gaymei tiiloumei Ravguangc ta daihna thunc ku khou, khatni pumgaymei rih gaymei panty tiilouna bammei khang ta kaluai tina thunc kuna bam khou, na gay the. Sei hei ni Ravguangc zanc khou matak khana Ravguangc tuang lat khou rui pa pat lana aniu makum chammei tuang kaganv tei laalou khou, First Corinthians chapter 13 tuang verse 1 to 3 tei palou ni e. Ai maansei tuang lat guay khatni kauh baanchara tuang lat guay sa ngam bam nuh e. Tiki akhou nzianmei mak ge thei, ai rui sa bammei guay tei kakhing bammei bang khatni siamtuai tei kumh tuang de. Ai ravmun dinc bam nuh e, meic thay makmei tei akhou thay bam nuh e. Ching but ta nganvna tii kalai ngammei ramlum akhou nai bam nuh e. Tiki akhou nzianmei mak ge thei, ai hei nsa de. Atuang naimei guay ai tiipat bam sini khatni mai tei khang apumh ta, hei apumh tei hei tiipat bam sini akhou nzianmei mak ge thei, mi tei rui akhang gang tuang mak ge twna sa e. Sei hei aniu matak khana kaphiatlou nimei kathu, Ravguangc rui na nang akhang kaipat tiiloumei twmei tuang lam khou salou ni e. Kaipat twmei hei aniu tuang church leaders nunc khou khatni Ravguangc tuang siamruaimei nunc, preacher nunc, baibaihmei nunc ruina maansei kathuicna khou Ravguangc rui na kaipat tiilou e twmei hei aniu e chuna bam the. Sa ni sa guang the. Meic kapumcna khou Ravguangc tuang kaipat khat na khat tiilouna bam de twmei hei aniu sa e. Chu ni chu the, thay ni thay the. Ravguangc rui na maansei khat khang hei talent baihna tiilou e. Maansei khat khang rui na kaipat talent hei baih baihna tiilou e. Mei hei talent kathuic Ravguangc khang tiiloumei thu, Ravguangc rui tiiloumei thu gay tuang rana de. Kummei tiki daic liangmei tuang kaipat hei maansei kathuicna khou tiilou e tw tuang e. Talent baih baihna tiilou e, kaipat baih baihna tiilou e. Kummei tiki Ravguangc rui na nang aniu khang hei meic kathuicna khang, kakhou lwmloumei guay khang, maansei kathuicna khang Ravguangc rui daic liangmei tuang kaipat hei tiilouna bam e. Mei kathu tabui cho twmei hei aniu matak khat zauclou khou tw tuang e. Aniu Paul rui na taw sakmei First Corinthians tuang chapter 13 khou sa kangmei tuang lam tei, Corinthmei guay khei ni kaipat twmei hei mpeyna kaniw guay lwmna bam e. Kummei tiki kaniw khou hei ravmun dinhmei tuang kaipat, speaking in tongues, mei tuang kaipat hei kaniw guay mpeyna khang value laa kauhna lana bam e. Mei tuang ganv khou tei, church khou tei ravmun dinhmei tuang lat sa samei, kaipat twmei kiu, prophecy swmei tuang lat sa bam the tw ti thu, Corinthmei tuang church guay rui mei nunc ti hei mpeyna khang kauhna lana tuang, kauh liangmei tuang kaipat di the ni kaniw la tuang. Aniu Ruangmei tuang society khou ni mei hei tanana bam e. Ramh baibaihmei ta khang suang kaipat the, bumaengc tuang kaipat phangmei, lat sana ravmun dinhmei tuang lat sa the twna sa ti thu, heipui lat ti hei, heipu lat ti hei lwm chuimei tuang nai tuang. Kumna ramh baibaihmei ta khang suang, Bible ti khang suang, heipui lat ta, heipu lat ta lwmmei tuang nai tuang. Hei hei tabui cho, mei nunc guay ti ni condemn sw mak ge. Kummei tiki thu Bible theilayna sa pui ganv khou hei daic liangmei tuang kaipat kathu nzianmei de twna sa e. Kaipat baihmei kaguay, gift aniu khou tiilouna bammei kaguay hei nzianmei kazauh mak ge tw tuang nai ti thu, nsa de. Useless twmei khou ti the, piu nuhmei tuang kaipat sina de. Nzianmei twmei rui na guard swlou mak ge tei, nzianmei twmei rui na chaengzaylou mak ge tei kaipat baihmei guay tw nsa de ti tuang e. Aniu zauclou khou, kaipat hei bumaengc tuang prophecy, kaipat hei ravmun dinhmei tuang lat the, baanchara tuang lat the twna sana bam sini thu, nzianmei kazauh mak ge ti thu, kakhing bammei tuang, siamtuai ta kum tuang de twna sa e. Aniu siamtuai tui tei aniu thay the. Ramh akhat singkhiang twna sa bammei na zay thauna dap pui ganv khou dap khing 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 amei tei, tabui sw bo, mei dap kakhingmei tei aniu khang mpeyna khang disturb sw e. Kabamzana piu mak ge tw tuang nai ti thu, kakhingmei tei na meic nuh kaliu e, bam gay mak ge. Hei ti the, taw pat bammei tuang, aniu tuang society khou ni bumaengc tuang kaipat the twna ravmun dinhmei tuang dincna bammei tei, lat sana bammei ti hei mpeyna khang kaniw authoritative suangna, authority nai hakna sana bam kaguay hei nzianmei kazauh mak ge ti thu, hei ti ni meic nuh kaliu nuhmei tuang akhat the ti tuang e. Sa de, gaeng mak ge ti tuang e. Thu nzianmei twmei hei kabi swmei e, nzianmei twmei hei daic liangmei e twna sa e. Aniu hei kaipat khou bumaengc tuang lat sang khou tiilouna bam nuh e. Nzian mak ge ti tuang nai ti thu, gaeng mak ge. Taw pastor guay, deacon guay khatni preacher nunc kaguay rui na lat dincna bam kaguay hei ni, ai hei ni, tabui bui hei ni, thau thau bam puni. Pulpit kha thau ding na, gospel message thei ta sana bammei tei, nchumhmei tuang lat de ta sana bam khwan sini na tho. Akhou nzianmei kazauh mana sa e ti tho. Atuang la sa ti hei, meic kinglou ping hou king gay ni tuang ram ge. Nchumh bam sini ai nzianmei mak e ti tho. Sa bammei tuang lat ti hei, nzi diak ding na, meic kinglou simei tuang thiak khou tat puni e. Kummei ti tho, nzianmei twmei rui na, nchumhmei thei ni guard sw ni na e. Mei rui na, zaylou ni na e, ti tuang the. Niu zauc tu khou, pa kei ti tho, prophecy khatni knowledge, thaymei ningting takmei kaguay. Thaymei, mei rui thay ngam makmei tuang ningting ti nai bam puni. Nzianmei twmei mak e ti sa de. Verse 2 khou tei how ti, pa kei ti thay e. Ai ram mun dinmei dun bam nuh e, khatni meic rui thay tak makmei tuang thaymei tei akhou nai bam nuh e. Ching but ti nganvna, twna sa na ni, mei ti the, ching but ti nganvna, nangmei bam khou tat ro, twna sa peng khou, ti kalai nuhmei tuang ram lwm ti nai bam sini, sa de ti tho. Ningtingmei twmei hei, ningtingmei nunc hei, nzianmei mak e tei, meic nzi chui tuang the. Ningtingmei nunc hei, ningting, dai ningtinglou tiki, nzianmei mak, kaniw lungning khou, emotion twmei hei, khat si mak e ti tho. Meic chana mak liangmei tuang mansei nunc guat puni ti the. Aniu zauclou khou, rey khou scientific advancement makmei ganv khou hei, mansei ni ningtingmei tuang ni raw twmei khou cham sw e ti sa e. Mei ki ningting patpui ganv khou hei, kara kara ni khang ningmei ganv gay rapui ganv khou hei, cham nuh makmei tuang peyna nai the. Society khou tinduangmei azuh ni nai puni de. Kumna aniu Second World War tuang ganv khou, doctor kazanc phauhmei, Nazism tuang, Nazi tuang Doctor Joseph Mengele twna samei pu tuang pri ta aniu sw e. Kamei hei, peyna khang latrik heimei pu de twna sa e. Kamei ningting kamei pu the, mansei tuang genetics, mansei pumc khou patna bammei tuang, zay ta tabui sw bamei tuang kamei research swmei pu the, anthropology hei ni research sw the. Katuang interest hei, naphinmei ni, twins khou kamei peyna interest nai twna sa e. Kamei research sw ni tuang. Kummei tiki thu kamei hei, Nazi tuang doctor sw pi ganv khou thu, kakhou nzianmei mak pi ganv khou thu tabui sw ta. Sarinmei mei ram si si kanina, mansei ta ringna ringna bammei tei, experiment sw kanmei tuang, peyna meic pingmei tuang taanv duan taanv kanmei tei. Mik khou nganvna color kum sw puni sw, mik luanna ti how gay puni sw twmei khou, pu kap kamei kummei ni, chemical kaploumei kummei. Khatni alau nunc ti nganvna, tabui sw twmei tuang gay makmei tuang, azuh guay swloumei tuang ta peyna how the. Mei hei, gay mak hakmei tuang, ningtingmei pu akhat rina taanc patloumei tuang e, kummei tiki thu. Meic pingmei tuang lulung azuh the, meic dawmei tuang, meic swluaimei tuang lulung pat kan the. Na aniu ni zauclou khou, ningtingmei nunc hei, kandih sinmei ni gay the. Saekmei datmei bureaucrats azuh guay ni nai the. Mei niw guay rina kandih tei, nzian mak e ti tho. Kakandihmei guay ta, mansei guay tei nzian mak e ti tho. Kandihmei guay khang peyna khang kabiu guang puni e. Kabiumei twmei sarinmei ram kabiu biu puni de. Latrik thaymei guay rina meic si pi ganv khou, kandih khou peyna kabu hakmei tuang lulung ti guanglou e. Hei the. Akhou thay ngam makmei tuang, meic baihmei rui thay tak makmei tuang ningting naina bam khwan sini, nzianmei mak e ti sa de twna Bible ta samei tei. Kumlana, lwmmei twmei ni lwm mo twna sa e. Lwm pi ganv khou sarin rinmei tuang taanv taanc pat puni ti Jisu Khrista rui sa e. Mark chapter 11 verse 23 khou Jisu rui saloumei tei, nangniw guay khou lwmmei twmei katitna sini, lwmsimei tuang makna, ching but tat, tat pat kanow na sa e ti tho. Nangniw khou lwmsimei makna sa pat kani ti tho. Ching but ti nganvna kalum kani de twna sa e. Kummei tiki Paul rui saloumei hei, kumhmei tuang ram lwm tei akhou nai bam sini, akhou nzianmei mak e ti tho. Hei tini sa de twna sa e. Kumlana, verse 3 khou tei, pa kei tei how e. Akhou naimei kaguay tei ni, tii pat bam sini twna sa tuang. Apumh nganvna mei rav khang tii patna bam khwan sini, akhou nzianmei mak e tei sa de. Mei thu charity, tii patna bammei hei, nzianmei mak e ti tho, ram khat chi gaeng tuang mak e ti tuang e. Mei zauclou khou, aniu khou hei, tii patna bammei twmei hei, nzianmei kazauhna tii patmei thei aniu khou peyna khang value nai e. Nzianmei makna tii patmei thei hei, mansei guay ping e. Ai rapmei khat thu, akhou gay hakmei khat thu tii pat tuang, meic baihmei khang, akai kaigeimei khang tii patlou tuang. Tiki thu, namphu kumna rana, nzianmei makna sui nang khang ti hui, ta tiilou pi ganv khou hei, lameipu ta nungai pun dei cho, nungai ni tuang ram mak ge. Namphu tii pat tuang de, mei hei, tii pat ni makna tii pat tuang e. Kum tuang e twmei how rap pi ganv khou, piuna bammei nganvna, ai la la bammeipu nganvna, peyna khang, lungning khou katuakmei guang puni de. Ryanramei khatni, piu gay makmei tuang nganvsaekc thu nai puni de. Tiipat nina tiipat ni ti thu, zu zuna la puni e lamei ke. Kum tina e, nzianmei twmei mak ti thu, sarin rin tuang ai tiipatna bam khwan sini, value mak ge. Kum tina e, Jisu Khrista rui na maipui khatni lungcgaymei pu tuang pri khou tiipatmei tuang sa kamei tei. Gaymei pu ti thu tiipatna bam khwan sini, katuang out of abundance tiipat tuang de. Ke maipui lungcsimei pui thu, titna khou rui tiipatmei hei mei tei value gay e ta samei tei. Kalung ni khou nzian chakna, kadan chakna tiipatmei tei value kau tuang e ta sa e. Value kauna bammei ke, amount ta rap mak ge, nzianmei khou rui pat tuang e. Ai hei gayna tii bam nuh e, amount na gayna tii bam, apumh tingana ai tiipatna bam nuh de ke. Nzianmei tuang mak ta ai namphu tiipatpui ta tina. Kum ti thu, value mak khe ti tuang e. Mei ti the. Kum ti thu, nzianmei twmei rui tabui sw tui ti thu, nzianmei twmei hei key, love is the key, love is the answer sapui ta the. Kumlana, nzianmei twmei rui na kaipat baihmei kaguay ti hei phungc guangpui ta e. Kaipat twmei ramhmei baihmei kaguay aniu, ram mundinmei tuang bam pu, ningtingmei tuang bam pu, tabuibui tuang bam pu, phayban thaymei tuang bam pu, ramh kaguayna Ravguangc rui tiiloumei tuang talent kaipat hei aniu khou hei nzianmei twmei rui na chaengzaylou pui ta e, tina impregnate lou pui ta e tuang e. Mei the, aniu guay ti hei khat le khat ta nzianna bam o twna, Jisu Khrista rui kaziap nunc sa e. John chapter 15 tuang verse 12 khou ta sa e ti thu, love one another. Ai rui nangniw ta nzianmei kumna, nangniw ni khat khat ta nzianna bam o. Mei kui ti thu, maansei guay rui na, nang hei aziapmei nunc e, nangniw hei aziapmei e twmei thay puni e twna samei tei. Hei ti the, nzianna bam o. Aniu guay hei khat khat ta thu nzian ngam de, nzian nuh ngam nuh de. Aimei twmei nzian, alungning khou khat nzianmei puanc binloumei ta sa nuh mak e. Ganv khat ne, ganv khat ne, meic simei pu si thu nzianmei lungning kakhou nai nuh puni de. Maansei ganv khat thu kamei nzian, kana thu kamei nzian puni de. Nzianmei twmei hei aniu nzian zi tina de. Nzian khou ta tuang nai ti nai puni de. Nzianmei twmei hei aniu khou nai ngam de. Kum tina khat khat ta nzian o ta tuang e. Na Roman chapter 5 tuang verse 5 tei how e tei, pa pat tei how aniu how e. Mei tabui sw bam ganv khou, nzianmei twmei hei Bumaengh Nthanmei rui na aniu lungning khou bun kailou taanv tuang the sa e na. Khat le khat khou nzian kaniw khang, khat le khat ta nzianna lungc bam kaniw khang, Bumaengh Nthanmei rui bunlou taanv the nzianmei twmei. Aniu tuang lungning khou tiilou taanv the twna sa e. Kum tina e khat le khat ta nzianna lungcna bam o twna sam, nzian ngam de ti tuang e. Kum ti thu nzianmei twmei tabui cho, aniu zauc ta khou, aniu kabangc khou pa kei tei thu how puni, 1 Corinthians chapter 13 tuang verse 4 khou tei, nzianmei thu khang thay e khatni nzian thay e. Nzianmei rui mama mak ge khatni dailun sw mak ge. Nzianmei rui meic nzi mak ge, kakhangna ning mak ge, ningsumh mak ge. Nzianmei rui khuay ta kasing phuh mak ge. Nzianmei rui simei khou neihla mak ge, nchumhmei khou neihla e. Nzianmei rui kaguayna ta khanglou e. Kapumna lwm e, kapumna lwm gay e. Kalam kapumna khou khang sang e. Mei e, nzianmei twmei khang thaymei khat e. Nchumhmei khou ta kamei enjoy sw e, neihla e, ke latmei khou kamei neihla mak ge twna sa e. Tau, maansei aniu tuang kandih khou zauclou khou, rap ganv khat ta tina tiilalou ni, tii khuaylou pui ti thu, zu zu khang kum tuang, mei tuang lungning ni nai maansei khou suanmei twmei. Ganv khat pu rui na lungc tang khin kei kani ta neihlamei tuang kummei ni. Mei hei aniu nzian tina na cho, nzian tina rap mak khe. Khang sak muna bammei hei, ai aning sumtanna bammei hei, alung pumtanna bammei hei akhou nzianmei nai tini na cho, nzianmei rap mak ge, nzianmei mak tina the. Meic nzina bammei ni nzianmei twmei mak tina the. Khuaymei ta kasing phuh mak ge twna sa e. Nzianmei twmei nai ti thu kasing hei, nang akhou kum talou kamei tei, nang kum talou kamei twmei tuang kasing phuh mak ge, muhlou tintiam, kuaklou tintiam hei ti tuang e. Nzianmei twmei hei nai o twna sa bam kum tin the. Aniu Bumaengh Nthanmei sanai twna sa bammei tei, Galatian tuang 5 ta pa pi ti how e. Hei tini, Bumaengh Nthanmei hei tabui cho mei khou, nzianmei, neihlamei, rapmei ta sa pat kamei kaguay ti hei, nzianmei twmei hei number one lou rey kan tuang e. Nzianmei twmei nai rap pin khou rap guayna, kaguay tei tat dut kan, pat dut kan tuang ni the. Number one aniu nzianmei twmei the. Nzianmei twmei thu Ravguangc tuang kaipat aniu khou daic liangmei tiiloumei e ti tuang e. Na nzianmei twmei aniu thu, aniu tuang lat khou nzianmei twmei khatna sa e. Kumna English tuang lat khou ni nzianmei twmei ta love twmei khatna sa e. Na kummei tiki thu kazat kei nganv nai e. Aniu chu ni sw bammei ti the, Ravguangc tuang ramzian, condition makmei tuang ramzian, conditional, unconditional love sa ni bammei tei agape sa e. Mei hei thu, ai ram kakhat kakhang tiilou bammei tei, akhang tii khang da kaniw khang twmei tuang lungning makmei, kat pat pari rimei tuang, self sacrifice loumei tuang ramzian tei hei agape tu e. Khatni kaneimei ruina storge twmei ramzian hei e. Mei ruina protective love, aniu ruina, puipu ruina kana ta nzianmei kummei, aniu ruina aniu puipu ta nzianmei kummei, aniu rup rian, aniu kaina na aniu tuang chana puna ta nzianmei tuang kummei tei hei tei thei storge. Eros, philos twmei tuang nzianmei ni nai e. Kummei tiki eros, philos e thu, tuna ganv ramzian khatni phileo samei tuang philos tuang ramzian ruina rup rian tuang ramzian kum tuang e. Kummei tiki zauclou nimei thu agape tuang ramzian khatni storge mei tuang ramzian the. Nzianmei twmei hei, mei tuang ramzianmei category padeih naimei tuang ramzian hei Ravguangc tuang ramzian khou na nai. Kumna best example kandih khou sa o tw tuang sa gay o tw nai tei thu, nowpu khou, married couple khou nowpu ramzian khou mei tei padeih the nai. Agape tuang ramzian, Ravguangc tuang conditional, unconditional, ramh kakhat condition makna nzianmei hei, khatni storge, protective love, ramh kakhat ta protect lou nimei tuang ramzian, khatni eros samei tu tuna ganv tuang ramzian, khatni rup rian tuang ramzian, phileo mei hei nowpu khou nai e tw sa e. Mei kummei tuang nzian hei thu Ravguangc khou ruina pat tuang e. Kummei na aniu guay hei, aniu khou nzianmei nai tei thu, aniu ta taanc lakloumei tei ni kuaklou, ilay layna kuaklou e, chiu kha kha nana kuaklou e. Kum tina Bible ruina samei hei nzianmei twmei hei paap kaguay ni ta gumbinlou e twna sa e. First Peter chapter 4 verse 8 khou tei pai tei how e. Nzianmei ruina paap kaguay ta gumbinlou e twna samei tei mei ni the. Na nzianmei twmei hei Ravguangc tuang character, Ravguangc tuang essence kaling akhat the. Kamei ruina aniu ta nzian pui zaeng rui aniu ta kuaklou tuang e. Na aniu khou nzian thaymei mak e tei thu, Ravguangc hei aniu le ta bamcham ti makna the twmei zauclou khou, kalam kiu thu Ravguangc bammei twn tei nzianmei twmei nai kani tuang de, chuzaenghmei twmei ni nai kani tuang de. Nzianmei nai khou ruina kuaklou thaymei nai puni, kuaklou thaymei nai khou ruina chuzaenghmei twmei ni nai puni, neihlamei twmei ni nai puni. Khat khat tei ai kareng bammei tei thu, ai le ta bamchammei ta ai kareng e tei thu, akhou chuzaenghmei nai ni tuang ramh mak ge, neihlamei twmei ni nai ni tuang ramh mak ge. Mei tei kum tin cho, kakhou akhou nzianmei twmei mak e tei thu, Ravguangc le ta ai bamcham ti makna e, nang bamcham ti makna e, kamei bamcham ti makna e. Mei hei Bible pai tei aniu thay puni, First John chapter 4 verse 8 khou tei pai tei, maansei ganv khat ta nzian thay makmei thu Ravguangc khou bam ti makna de. Kalam thu Ravguangc hei thu nzianmei e twna sa e ni. Nzian thay mak ge tei tuang nai tei thu kamei hei Ravguangc ta thay ti makna the twna sa na, Ravguangc ta thay tei thu kamei hei nzian thay kani tuang de. Kalam kiu thu Ravguangc le ta bamchammei thu nzianmei nai kani de twna First John chapter 4 verse 8 khou tei how e. Ni thu, aniu guay hei, aniu puipu ta nzianna bam de cho? Aniu guay nac nunc ta, aniu rup rianmei guay ta, aniu kageylou nimei guay ta nzianna bam de? Aniu nzian mak khe tei tuang nai thu, Ravguangc tuang presence khou bam mak khe tei tuang e. Khatni Ravguangc tuang daic liangmei tuang kaipatmei tei tiilou makna bam na aniu laatow mak khe tei tuang e. Aniu guay hei talent khat thu laa ni the, ramh kakhat thu laa ni e. Kaipatmei Ravguangc ruina aniu khou kaipat khat tiiloumei tei thu laa nina bam e. Kummei tiki daic liangmei tuang kaipat ta aniu daganv lana, kalaulounamei tuang kaipat tei aniu phuna bam tuang cho? Talent kalaulouna ramh baihbaihmei guay tei tiilouna bammei hei, latrik heimei ni talent the, music khou skill naimei ni talent the, Ravguangc tuang kaipat the. Ningting hei ni Ravguangc tuang kaipat the, ki daic liangmei thu nzianmei twmei e tw sa e. Aniu khou tiilouna bammei tuang kaipat daic liangmei tei piu mak lana, aniu latrik hei ni e, ningting ni e tei phuna bammei tuang ni, nzianmei tuang kaipat daic liangmei tiiloumei tei aniu daganv lana ramh baihbaihmei tuang kalaulounamei tuang focus swna bam tuang cho? Mei ni tei thu nzianmei kazauh mak ge tei tuang sa de tw sa e. Bible rui thanna salou the. Ramh kaguay hei nzianmei twmei mak ge tei sa de. Nzianmei twmei ka tabui cho? Ravguangc tuang essence, Ravguangc tuang lulung akhat the. Bumaengh tuang thay number one khou nzianmei e. Ravguangc khou bammei kaguay tei thu, Ravguangc ta thaymei guay thu nzianmei twmei tei thay puni e. Nang aniu guay hei tabui bui swna bam khwan sini Khrista theilaymei tei, Khrista theilaymei sabuan swna bammei tei, Khrista theilaymei puipu swna bammei tei, ganvsw ganvthau swna bammei tei thu, alauc nunc swna bammei tei thu, nzianmei twmei tuang kaipat daic liangmei tei laa khou, nzianmei twmei nai tei thu, ramh kaguayna thui thik thuna nai puni tei the. Kalam kiu thu, nzianmei twmei thu Ravguangc lulung de. Ravguangc tuang lulung tei aniu khou nai tei thu, aniu khang hei Ravguangc le bam cham the, aniu le bam cham, Ravguangc le bam cham e tei thu, kaguayna tei God tuang makna aniu khou nai puni di the. Kummei zaeng khou rui na, aniu hei kaipat baihbaihmei tini, tina develop swmei hei, tidai thauloumei, aniu khou talent baihbaihmei naimei ti hei, tina tidai thauloumei ni peyna kage nai e, sw nina de, kummei tiki thu, mei tei thu nthiammei de, daic liangmei tuang kaipat aniu khou tiiloumei, nzianmei twmei the thu, tabui nungc sini aniu khou ganv patmei tuang makna, aniu piu chuyna piulou khou, nurture sw chuyna swlou khou, Ravguangc tuang daeng khou bam chuyna bam lana, katuang lulung hei tidai pat di khou twmei the. Meic guayna khou kariaklou ni pi tuang e, meic guayna ruc khou Ravguangc tuang kaipat, Ravguangc tuang nzianmei, Ravguangc tuang daic liangmei tuang gift meic guayna laatowmei sw kaniw tho, chuzaenghmei nai kaniw tho twmei khammei swna salou ni pi tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang sumgay ni tiiloumei sw kaniw tho.